Welcome to today Fresh Manna, my Bible meditation, Philippians 4 verse 8. Finally, my brothers and sisters, things wey be true, wey get respect, wey fine, wey people dey talk good about, wey good well well, wey reach to praise, na these kind things una suppose to dey talk about. Meditation mean different things to different people. Some dey see meditation as part of Eastern religion, yoga, and relaxation. But the Bible give meditation different definition. Meditation na when we get close or when we get continuous turning of matter for our mind with serious and deep contemplation. The scripture first encourage us for Joshua chapter 1 verse 9 to meditate on God word, to fully focus earnestly for God word with the expectation of spiritual revelation wey dey come because of the deep thought. Psalm 1 verse 2 talk say, "Make we delight in the law of God." He encourage us to meditate on the word day and night and always. Meditation on the word of God dey tell us say na wetin we dey do to concentrate our thinking of particular scripture so that we go get answer, understanding or revelation wey go help us for the journey of faith. As believers, we too go face every kind of situation of life with a desire to please God. Other kind of meditation fit make us want to change our lifestyles and habits. But when we meditate on the word of God, it go change us completely, both physically and spiritually, as it even dey help us to grow into maturity through the word. Meditating on the right things according to Philippians 4:9 go help us to practice kingdom mindedness. It go help us put the things we don learn into whatever we dey do. That is, as practice makes perfect. Biblical meditation na when we look back at the things wey God don do for us, wey don do for our lives. We come dey think about them, come think on the promises wey dey the scripture wey go come help us to meditate on the word of God. When David get to the end of himself, as Bible tell us for Psalm 143, verse 4 to 5, he no give up. Instead, he come remember the past by meditating on the word of God and the goodness of God, from where he come draw strength and courage to continue the journey. The weariness of our soul na im dey push us to thirst for God as the only source of energy wey fit refresh and re-energize us. This na the deep meditation on the word of God wey dey help us achieve wetin Psalm 119 verse 11 talk about. Say make we store God word for our heart, make we no for sin against am. The CSB translation use treasure instead of store. That na precisely wetin the word of God go come become within us through meditation. Treasure. So when we dey treasure the word of God for our heart, it will come train ourselves not to love only God ways, instruction, and principle, but according to James 1:22, we will come become doers and not just hearers of God word. Meditation na very important part of Christian walk. And as one anonymous writer talk, the Bible no be merely to inform us, but na to transform us. When we dey think on the word of God for meditation, na wetin dey help us to understand God's statutes and come appreciate im wonders as he tell us for Psalm 119 verse 27. Meditating on God word dey lead us to ponder on scripture wey go help us ask God questions wey go come help us practice our faith, come lead us to always dey praise God. We no get gurus or experts for Bible meditation wey we need to help us. The Bible dey full of practices, pictures and stories from wetin we go fit draw inspiration from to help our meditation. We no get shortage of topics or activities to think upon as e dey encourage us for our scriptures even. Through meditation, we go fill our heart and our mouth with holy and acceptable confessions, declarations and prayer wey go come even help us to affect our character and attitude, and the people wey dey around us go come respond to that one. We must meditate on the right, scriptural and character-building things, not only on the wrong things, not on evil or negative things. But Psalm 19 verse 14 put am clearly. He said, "Both the word of our mouth and the meditation of our heart must be acceptable to God always." So make you meditate on God word. Make you come in prayer, say, "Father Lord, help me to study and meditate on your word day and night so that I fit know you more and more." In Jesus' name, amen. Message from our sponsor, Compassion Care. This is a Bible-based counseling and therapy for women, families, children, and teens. For those in the hurt and need confidential and compassionate ears, virtual shoulder to lean on, and gentle hands for guidance. Wherever you dey in the world and you need their services, make you get in touch with them. If you dey hurt, on compassioncaring@outlook.com, compassioncaring@outlook.com, or Skype them for Compassion Care, or call, text, WhatsApp for 07523241116, 07523241116. Una do.